ራድዮ ክርን ገቢል ኤርትርየ፣ በርናምጅ ትግራይት ሰላመትነ ትከበቶ ሐይሳም መተንስየትና ከፈትመየኩም። ዮም 31 ወረሐቴ 2020 ጅምዐት ቱ። ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና ነአነብት ህሌና፣ ከእብ አክባር እግል ንብደር። ተፋሲል አክባር። ዲብ አቅሊም ምግብ ዲብ ሰነት 2019 ዝያድ 71 ሚልዮን ናቅፋ ተዕዊድ እግል ዓኢላት ሹሀደ ክምሰል ደፍዐ ፈሬዕ ውዛረት ዐመል ወደማነት እጅትማዕየት ዲብ ዮም 30 ጃንዋሪ ዲብ አስመረ እተ ለወደዩ ጌማም ሽቅል ሸርሐ። መዲረት ናይለ ፈሬዕ አሰይዳ ጅምዐ እብራሂም እተ ለቀደመቱ ተቅሪር፣ ለፈሬዕ እተ ለሐልፈት ሰነት ዓኢላት ሹሀደ፣ ምስኩናም ወሕጉዛም መዋጥኒን እግል ልስዴ ወለአትሐድር እበ ለትትቀደሩ ክምሰል ከድመ ሐበረት። እብ አሳስለ ተቅሪር ዲብ ምዴርያት ጎዳይፍ፣ በሪክ፣ ሰምበል፣ ፓራዲዞ፣ ሰረጃካ፣ ገለ ነፍሐ፣ አበሻውል፣ አክርያ ወአርበዐተ አስመረ እግለ ለነብሮ 61 ሬፍዐት የታይም ወምስኩናም አጀኒት እግል ክል ምኖም ካ 10,000 ናቅፋ ብዳዐት ወንዋይ ክምሰል ነስአው፣ 450 ሬፍዐት ለአለቦም ኔብረት ሸዋርዕ ወብዕዳም ሕጉዛም ዲብ ተዕሊም ክምሰል ለዐቀብሎ እግል ልግበእ ህዬ 200,000 ናቅፋ ሰዳይት ክምሰል ገብአት እግሎም ተአመረ። መሽተርከት እተ ለትቀደመ ተቅሪር ሐቆለ ወደው ንቃሽ እግል ተዕዊድ ዓኢላት ሹሀደ፣ ሕጉዛም መዋጥኒን፣ ሐቅ ሸቃላ ወእስትሕጋጎም ለከስስ ሰአላት ሐቆለ ቀደመው እበ ለከስሶም ጅሃት በሊስ ተህየበው ዲቡ። እት እዳረት አቅሊም ምግብ፣ መዲር ዓም ቅስም ከደማት ዓም ኮሎኔል ገብረሐንስ ወልደገርጊስ እተ ለቀደመየ ከሊመት ካቲማ፣ ደማነት እጅትማዕየት ምስል ኩለ ሐያት ወድ አዳም ሰበት ትጻበጥ መትነዛም ወሰዳይት ኩሎም ጅሃት ክምሰል ተአትሐዘ ሐበረ። እት ምዴርየት ፍሮ ለሸቁ ሰብ ምህነት ሐርስ ዲበ ደረጀት ሰኔት ባጽሕ ለሀላ አዝረአት ወሰዐር ምን ባልዒን እግል ዳፍዖት መታብዐት ሰኔት ገብእ ዲቡ ክምሰል ህሌት ሸርሐው። ህቶም እሊ ለሸርሐው ዲብ ውዛረት ሐርስ መዲር ዓም ቅስም ድሩስ ወሐብሬ አሰይድ ሕሩይ አስገዶም ለመርሑ ሐሽም ሓለት ዘሪእ እብ ዓመት ወአንበጣ ህዬ እብ ፍንቱይ እግል ጋብሆት ገብእ ለሀለ ጸገም እብ ፍንቱይ እግል ልርኤ ዲብ ዮም 24 ወረሐቴ ዲበ ምዴርየት ዝያረት እተ ለወደው ዲቡ ወክድ ቱ። እሎም ሰብ ምህነት ዲበ ሸርሖም ዮም ዓመት እበ ለህሌት ዝላም አውል ቀዝር አዝረአት ዲበ ሰኔት ሓለት ክምሰል ሀላ ወዕሽል አንበጣ እበ ለከስስ ህዬ ምነ ለሐልፈ ወርሕ 11 ናይ ሰነት 2019 ርኡይ ምን መዕላ እብ ጅህድ ሕበር ዲብ ሐንቴ መራቀበት ክምሰል አተው አፍሀመው። ዝላም አውል ዮም ዓመት እግል መትፈራይ አንበጣ ውጢት ሰበት ህሌት እብ መሻረከት ገቢል ነዘሜት እዳረት ወዴሽ እንዴ ኢነፍር ዲብ መሳክቡ እንዴ ሀለ እግል ልብዴ መራቀበት ትርድት ገብእ ክምሰል ህሌት መአከደው። እሊ ዝያረት ለወዳ ሐሽም ውዛረት ሐርስ ምስል ሐረስቶት ለድዋራት እተ ለወደዩ እጅትማዕ ቅሩብ ሰኔት ለሀለ አዝረአት ናይለ እዳረት ደዋይሕ አስክ ለአቴ ካድሞም ወመታብዐቶም እብ ለትወቀለት ደረጀት እግል ለአደቅቦ ሐቆለ ትፋነ ለዘሪ አንበጣ እበ በሐር ልግበእ ወዲበ ዛህረት አንበጣ በሐር ልግበእ ወእብ ምድር ምን ድወል ግዋሬ አስክ ኢበዴት ለአሰክብ ጋር ሰበት ኢኮን፣ ምና አዜና መዳላይ እግል ኒዴ ትረአ ምን ገብእ ህዬ፣ ምን ጥባብ ሕው እግል ሰብ መቅደረት ሐርስ ወእዳራት እግል ለሐብሮ ክምሰል ቦም ሸርሐው። እሊ ውቁል ሰብ መቅደረት ሐርስ ለብእቱ ሐሽም ዲበ ምዴርያት ሽዕብ ወመሐሚመትመ ዝያረት ዋዲ ክምሰል ዐለ ልትዘከር። ዲብ ዮም 28 ጃንዋሪ ምን ገጽ ምሴ ዲብ ምዴርየት መገሎ እዳረት ደዋይሕ ደጋ እታ ለህሌት አካን ተዕዲን ደሀብ እበ ለሳደፈት ብቆት ሀጊግ ሕፈር ዲብ አዳም መደረት ዐባይ ጀሬት። እበ ብቆት ዲብ ሕፈር ደሀብ ምና ፍሩራም ለዐለው ሰለስ አንሳት ለልትረከበ እቶም 16 ነፈር ክምሰል ሞተው፣ ሰለስ ህዬ ድሉያም ክምሰል ኢሀለው ወ15 ብዕዳም ክምሰል ተሓከረው፣ ሰቦዕ ሌጣ ክምሰል ትነጀው ወኪል ኤሬና ምነ አካን ሐበረ። እግለ አረይ ገብአው እግል ርድአት ሸዐብ ወዴሽ ዲበ ሽቅል ትሩድ ክምሰል አተው ለሐበረ መስኡል እዳረት ደዋይሕ ደጋ አሰይድ ዐብደላ መሐመድ ዐሊ፣ ሰበብ ተዕዲን እንዴ ርኤት፣ ሕኩመት ለአካን ምን ሰነት 2014 እግል ትደበዕ ሕብርት ምንመ ዐለት፣ ለስካን ላኪን እብ ሕብዔ ደሀብ ለእሩ ምነ ክምሰል ዐለው፣ እላ ሱድፍት ለህሌት ብቆት ህዬ ምነ ትትፈረህ ለዐለት ብቆት ክምሰል ተ ሸርሐ። እተ ናይ አድሐኖት አርወሐት ሽቅል ለሻረከው ስካን ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ እተ ለሀበው ረአይ፣ ፈሀም ሸዐብ እግል ልትወቀል ለገብእ ወራታት ምህም ሰበት ቱ፣ ለከስሶም ጀሃት እብ ትሉሉይ ተዕቢአት ዲብ ሸዐብ እግል ሊደው አትፋቀደው። እብ መዓወነት ሰፋረት ኤሪትርየ ዲብ ሶዳን ወማሕበር ምስንዮት ገባይል ኤሪትርየ ወሶዳን ለአትነዘመ እት አደቀቦት ዕላቀት መዓወነት ወሸራከት ክልኢቱ ሐው ገባይል ለአተንከበ ማሕበር ጎማት ዲብ ከርቱም ገብአ። እተ መዓወነት ዲፕሎማስየት ገቢል እግል አከዶት እበ ለልብል ሸዓር ለገብአ ህድግ ለትፈናተው መስኡሊን፣ ዳርሳም፣ ሰሐፊይን ወሕሱራም ሶዳንይን ክምሰሌሁመ አንፋር ጃልየት ኤሪትርየ ዲብ ሶዳን ሹሩካም ዲብ ዐለው። መመቅርሓይ ቀድያት ሰፋረት ኤሪትርየ ዲብ ሶዳን አሰይድ እብራሂም እድሪስ እተ ለአስመዐየ ከሊመት፣ ምስል ምጽአት ተቅዪር ሐዲስ ዲብ ሶዳን እግል መስለሐት ክልኢቱ ለገባይል ለሰዴ በርናምጃት ሸራከት እግል ለህሌ ልትሸቄ እቱ ክምሰል ሀለ ዲብ ለሐብር፣ መጥመጦርለ እብ ሕኩመት ለልትሰርገል በርናምጃት ዕላቃት ገባይልመ ተረት ዛይደት ሰበት ቡ፣ ዲብ አትሐዘዮትላ መሕበር ጎማት ምህም ክምሰልቱ ሸርሐ። ሀደፍለ ጎማት እግል አሳስ ትሩድ ለበ ዕላቀት ገባይል ኤሪትርየ ወሶዳን እንዴ አደቀብከ፣ ለለአደምዕ ናይ ሸራከት ወምስንዮት በርናምጃት ዲብ ዐመል ጀላብ እግል ልውዐል ለሰዴ አርደት እግል አጥፍሖት ክምሰልቱ ለሸርሐ አሰይድ እብራሂም እድሪስ፣ መሽተርከት እብ አፍካር ሰኒ እግል ለአደቁቡ ሰእየት ክምሰል በ አፍሀመ። ምን መሽተርከት ዶክቶር ሻፍዒ ከድር ወፕሮፌሰር ቡካሪ አጀዐሊ ህዬ፣ ዕላቀት ገባይል ኤሪትርየ ወሶዳን ታሪካይት አሳስ ለበ ዕላቀት ትርድት ክምሰልተ ዲብ ለአክዶ፣ እግል አደቀቦት ለትፈናተ ወራታት ገብእ ክምሰል ጸንሐ፣ ወእብ ለትወቀለት ደረጀት እግል ለአተላሌ ክምሰል ወጅብ አፍሀመው። ዶክቶር እብራሂም አልአሚን ወመሀንድስ መሐመድ ፋሩቅ እብ እንክሮም፣ እግል መትነዛም መሕበር ጎማት እተ ለሐምዶ፣ ሐዞ ሸዐብ ሶዳን ዲብ መደት ንዳል ሸዐብ ኤሪትርየ፣ ክምሰሌሁመ ተእይድ ወውፋቅ ሸዐብ ወሕኩመት ኤሪትርየ ዲብ ምራድ ሸዐብ ሶዳን ለረከዘ ሸርሕ ፋይሕ ሐቆለ ቀደመው፣ ክእነ ለትመስል ስልስለት ዕላቀት ድቅብት ለመልክ ሐው ገባይል ሸራከቱ ምን ገብእ ወዕላቀቱ እግል አደቀቦት ለገብእ ጸገም መርሐለት ለትጠልቡ ወቀይ ሰበት ቱ፣ እብ ለትወቀለት ደረጀት እግል ልትሸቄ እቡ ክምሰል ወጅብ ትፋነው። እብ ጀህት ብዕደት መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርየ ፈሬዕ ጀርመን፣ በርናምጃት ምስኩናም ምሒርበት እግል አደቀቦት ዲብ ሰነት 2009 ለአንበተያሁ ወቀይ ዲብ ለአተላልያ፣ ዲብ ሰነት 2019 ለአንበተያሁ ወቀይ ዲብ ለአተላልያ፣ እብ መናሰበት ሰለስ ዲሰምበር እድንያይት አምዕል ምስኩናም ለነዘመያሁ በርናምጅ ዝክረት እቱ ለጃምዐ 10,600 ዩሮ እግል መሕበር ምስኩናም ሐርብ ምሒርበት ኤሪትርየ ትበረዐያ ቡ። እምበል እሊመ ናይ ሖል ጌማም ሽቅል መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርየ ፈሬዕ ብሪጣንያ ዲብ ዮም 25 ወርሕ ሐቴ ዲብ መዲነት በርሚንግሃም ገብአ። እትሊ ዲበ እጅትማዕ ለፈሬዕ ዝያድ 34,000 ዶላር አሜሪካ እግል መሽሮዕ ብንየት ቃዐት መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርየ መዲነት መንደፈረ ክምሰል ለአከ፣ ወዕለ ሽባን ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ፈሬዕ ኤሮጳ ዲብ ለንደን እግል ሰርገሎት ወራታት እቅትሳድ ለትወቀለ ዶር ክምሰል ዐለ እግሉ፣ ዲብ ቦሎኛ እተ ለገብአት ዝክረት አርበዕ ሰነት መትአሳስ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርየ ለትትሐመድ መሻረከት ክምሰል አርአት ሸርሐ። መስኡል ቀድያት ገቢል ወጃልየት ዲብ ሰፋረት ኤሪትርየ ዲብ ብሪጣንያ ወቅብለት አይርላንድ አሰይድ ቴድሮስ ገይትኦም እተ እጅትማዕ እንዴ ሐድረ፣ እት ናይ መርሐለት ልእከት ወስታት በርናምጃት ዐማር ሰነት 2020 ለረከዘ ተውዴሕ ፋይሕ ቀደመ። ዲብ ደንጎባ ለመሽተርከት፣ እትለ አትያም ዲበ ህሌነ መርሐለት ሰላም ወዐማር አግደ ዶር መሕበር እግል ልትአከድ ወልደመን ክምሰል ከድማ ዲብ ሸርሐ፣ መትነዛም ሸባባት ወዐቦት ጃልየት ለአውለውየት እግል ልትሀየቦም ለወጅቦም በርናምጃት ክምሰልቶም አትፋቀዳ። መሕገዝ ማይ ሲቶ መዲነት ሰንዓፌ እግል ባልሖት ለገብአ ጅህድ እትላ ሰነት ዮም ዓመትመ እብ ለትወቀለት ደረጀት እግል ለአተላሌ ክምሰልቱ ዲብ ዮም 24 ጃንዋሪ ዲበ ለገብአ ስታት በርናምጃት ዐማር ወፈዓልየቱ ለከስስ እጅትማዕ ሸርሐ። መመቅርሓይ ሽቅል ምዴርየት ሰንዓፌ አሰይድ ሀብቴ ክዳኔ፣ አስክ እለ እተ መዲነት ገሌ ሐል ጋብእ ክምሰል ሀለ፣ እተ ብዕድ እዳራት ደዋይሕ ወደገጊት ለሀለ፣ እብ ጣቀት ጸሓይ ለሸቄ ልግባእ ወእብ መዋሲር ወከህረበት ለሸቄ ዔማት ማይ አሳናይ ክምሰል ገብአ ዲቡ አፍሀመ። እተ ባካት እግል መዲነት ሰንዓፌ ምን ቅብለት አስክ ግብለት ለትበትክ ገበይ ላቱ ቢንቶ እግል ልትሸቄ ክምሰል ሀለ፣ አስክ ደገጊት ለለአቴ አግቡይ መዋሰላት እቱ፣ በዳሪት ናይ ሸዐብ ገብእ ለሀለ አሽቃል ሕበር ፍገሪት ሰኔት ክምሰል ዐለት እግሉ፣ ዲብ ኩለን እዳራት ደዋይሕ ለትሸቀ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበትመ ሰኒ ክምሰል ልትቀየም አሰይድ ሀብቴ እብ ተውሳክ አከደ። መዲር ምዴርየት ሰንዓፌ አሰይድ እድሪስ ዐሊ ሽከር እብ ጀሀቱ፣ ለልሰተት በርናምጃት እግል ልትዐወት ሐቆመ ገብአ መሻረከት ሸዐብ ድሩሪ ክምሰልተ ዲብ ሸሬሕ፣ ዮም ዓመት ዲብ ወራታት ሐርስ እብ ዓመት ወአንሰሶት ንዋይ ህዬ እብ ፍንቱይ እብ ለትወቀለት ደረጀት ልትሸገብ ዲቡ ክምሰል ሀለ አከደ። እምበል እሊ፣ አርሐቦት ከደማት ከህረበት፣ አሳናይ መቅበረት ሹሀዳ፣ ክምሰሌሁመ አተዮት ክጡጥ ማይ ምነ አውለውያት ለልትሀየቡ በርናምጃት ክምሰልቱ ሸርሐ። መሽተርከት እብ ጀሀቶም፣ ተውዜዕ አራዲ ጤሳ እት ደገጊት እግል ልትሻፈግ፣ መሕገዝ መዋሰላት ሰንዓፌ ሰርሓ፣ ክምሰሌሁመ መሕገዝ ማይ ሲቶ ደገጊት ሐል እግል ልትባሰር እግሉ አትፋቀደው። እት መዲነት መንደፈረ እግል ቅያስ ሰለስ ወሬሕ እብ ምህነት ለደርሰው ሸባባት ሸቃለ ሕኩመት ወደረሳም፣ ዮም 28 ወርሕ ሐቴ ድራሰቶም እንዴ አትመመው ደሐረው። እተ መናሰበት፣ ሀደፍ ናይላ እብ ፍዕል ወነዘር ለተለ ደርስ መቅደረት ምህነት ወሸባባት፣ ዲብ መጃላት ናይ ሲያሰት ሸባባት እንዴ ወቀልካ፣ ዲብ አስነዮት መናበረት ተረት እግል ተህሌ እግሉ ክምሰልቱ ተሐበረ። ሓክም አቅሊም ግብለት አሰይድ ሀብተአብ ተስፋጽዮን ዲበ ለአስመዐየ ከሊመት፣ መቅደረት ወበቃዐት ሸባባት እግል ቲዚድ፣ ክል ወክድ ለልትነዘም ተእሂል ዲብ ሸባባት ለከልቀ መዕንውየት ዲብ ሽቅል ሰዳይት ዐባይ ክምሰል ተሀይብ ዲብ ሸሬሕ፣ ለደርሰው ሸባባት መቅደረቶም እግል ለዓቡ እምበል ሕላሌ እግል ልክደሞ መክረ። አኽባር ካሪጅ። መጅልስ እትሓድ ኤሮባ፣ ፍግረት ብሪጣንያ ምነ እትሓድ እበ ለከስስ ናይ ደንጎበ ቀራር ሐለፈ። ለእትሓድ ማለ ዮም 29 ጃንዋሪ እተ ለወደዮ እጅትማዕቱ፣ 621 እብ 49 ምእታይ ሶት እግለ ቀራር ለሓለፈ። እብሊ ህዬ፣ ዝያድ ሰር ዘበን ለአተላሌት ዕድውየት ብሪጣንያ ዲብ እትሓድ ኤሮፓ፣ ዮም ምዕል ጅምዐት ዮም 31 ወርሕ ሐቴ 2020 እግል ተአክትም ክምሰል ተአኩድ ሀላ። ብሪጣንያ ላኪን፣ አስክ ደነግብ ሰነት 2020፣ እብ ቀዋኒን እትሓድ ኤሮፓ እግል ቲጊስ ናይ መተዐደይ ወቀት ህዩብ ሀላ። እብ ክሱስ ፈጊር ብሪጣንያ ምን እትሓድ ኤሮፓ እግል ሰለስ ሰነት ለገብአ ጅህድ ዲፕሎማስየት ካቲመ ምን ረክባ፣ ዲብ ብዙሕ እንክራት ብሪጣንያ ፈርሓት እት ገሌሁ ህዬ አሰፍ ክሉቅ ክምሰል ሀለ ተአመረ። ብሪጣንያ ምን ሰነት 1973 እስክ እላ ዕዱ እትሓድ ኤሮጳ ዲብ እንተ ለጸንሐት ዱለት ተ። ትርክ ወፈረንሳ ዲብ ቀድየት ሊብያ ኖስ ኖሰን ዲብ ሐምያት አትያት ክምሰል ህለያት ሸርሐ። ወዚር ካርጅየት ትርክ ማለ ዮም 29 ጃንዋሪ ዲብ ለአፍገረዩ ሸሬሕ፣ ፈረንሳ አግደ ሰበብ ናይላ ታስዓይት ሰነቱ እድውር ለሀላ ናይ ስያሰት ወአምን ኢመስኩበት ሊብያ ክምሰልታ ተዐገባ። ፈረንሳ እግል ስልሓም መትቃውመት ሐሽምት ሊብያ ሰዳይት ክምሰል ትወዴ ለውዛረት ሸርሐት። ለውዛረት እሊ ትሸርሕ ለህሌት ረኢስ ፈረንሳ ኢማኑኤል ማክሮን፣ ትርክ እግላ ዲብ ሊብያ መተአታይ ካርጅ እግል ኢልግባእ ዲብ በርሊን አልማንያ ለትበጽሐት እትፋቅየት ክምሰል ኬደታ ሐቆላ ተዐገባቱ። ረኢስ ማክሮን ትርክ ዲብ ሊብያ ትወድየ ለህሌት መተአታይ ዐስከርየት እግላ ተየልል ዝያደት ኬልሙ ክምሰል ህሌት ሐበራ። ትርክ እግላ መነዘመት መጅልስ ቅራን ለተአምራ ሕኩመት ሊብያ ክምሰል ተአይድ ቱ ትሸርሕ ለህሌት። መተአታይ ካርጅ አግደ ሰበብ ናይላ ዲብ ሰነት 2011 ለአንበታ ወአስክ እለ ካቲመ ሰላም ለኢረክበ ነዐር ሊብያ ክምሰልቱ ልትሀደግ። እት ጀምሁርየት ምግባይ አፍሪቅያ እትለን ለሐልፈያ ሰለስ አምዕል እበ ለቀንጸ ነዐር ቀባይል አርበዕ ነፈር ክምሰል ትቀተለው፣ ወበአምኣት ለልትዐለቦ ክምሰል ሸዕተረው ዒማታት አክባር ምነ ዱለት አከደው። እሊ ምን ዮም 24 እስክ ዮም 26 ወርሕ ሐቴ ዲብ እንክር ምፍጋር ጸሓይ ናይለ ዱለት ዲብ ለትትረከብ መዲነት ብርያ ለገብአ ደግሽ ዲብ ፍንጌ ሕኩመት ናይላ ደውለት ወስልሓም ቅዋት እተ ለሐልፈ ወርሕ ፈብራይር ናይ ሰነት 2019 ዲብ መዲነት ከርቱም ሐቆለ ገብአት እትፋቅየት ሰላም ለትኬለመ ቀታል ለትረአ ዲቡ ክምሰልቱ ተአመረ። እሊ ነዐር ሐዲስ ዲብ ፍንጌ አንፋር ለትፈናተየ ቀባይል ናይላ ዲብ ሰነት 2013 እንግላብ ሐቆለ ገብአ፣ እግለ ዱለት ዲብ ነዐር ሻምም ለሀለ ሐሽም ስልሓም ሰሌካ ክምሰል ሐረሰዩቱ ለልትሸረሕ። እብሊ ህዬ ለሽቡህ ለዐለ ነዐር ናይለ ዐድ እብ ሐዲስ እግል ኢልቅነጽ ተየልል ለመንጠቀት ለታብዖ ጀሃት ሸርሖም። ዲብ ዮም 27 ጃንዋሪ ዲብ መዲነት ብርያ ደግሽ ዴሽ ሕፍዝ ሰላም መነዘመት መጅልስ ቅራን እት ራድኢት ክምሰል ትከሰአ ዲብ ለትሐበር፣ ለሓለት ላኪን አስክ እላ ክምሰል ኢሀድአት ሰብ ስልጠት ምግባይ ምፍጋር ጸሓይ አከደው። እላ ምግባይ አፍሪቅያ አከደው። እላ እብ ትሉሉይ ጃርየት ለህሌት ጀሪመት ምግባይ አፍሪቅያ፣ ጅምሁርየት ምግባይ አፍሪቅያ ዲብ ፍንጌ ሕኩመት ወእንግላብ ለወደው ስልሓም እበ ለቀንጸ ነዐር 4.5 ሚልዮን ምን ሸዕብ ለዱለት አስክ ድወል ግዋረ ክምሰል ለጀአው ልትአመር። ዲብ ዱለት ጀዚረት መደጋስካር እግል አምዕሎታት ብዞሕ ለዘልመት ዝላም ድቅብት እበ ለሰበበቱ፣ ተርቅ ወሐረአት ምድር ዝያድ 30 ነፈር ክምሰል ትቀተለው ወ15 ብዕዳም ምክራዮም ቀዊት ክምሰል ህሌት ሰብ ስልጠት ለዱለት አከደው። ለዝላም ለሰበበታ መደረት እብ አላፍ ለልትዐለብ አብያት ክምሰል ወድቀ፣ ደገጊት ብዞሕ ህዬ እብ ውሓይዝ ክርዱን ክምሰል ሀለ ለሐበረየ ዔማታት አክባር፣ ዝያድ 100,000 ስካን ለጀዚረት መሳክቦም ክምሰል ጠለቀው ተሐበረ። ብዞሕ ግራህ ሐርስ ወእብ ፍንቱይ ህዬ አዝርአት ሩዝ እባ ማይ ክምሰል ደመረ ለሐበረው ተቃሪር፣ እብ ለብቆት ዝላም ለዱለት ሰፍረ እግል ኢትትርኤ ፈርሀት ክምሰል ህሌት ለሕኩመት ናይለ ዐድ አፍሀመት። ለዝላም ዲብ ብንየት ተሕትየት ናይለ ዱለት ከሳረ ዐባይ ትሰብብ እንዴ ህሌት፣ እምበል እሊመ ዝያድ ዘላይም ልትርኤ ሰበት ሀላ፣ ዲብ ሸዐብ እዴ እግል ቲደ ክምሰል ትቀድር ፈርሀት ህሌት። ሐይሳም መተንስያትና ናይ ዮም አሰቦሕ አክባር ዲብ እለ ታም ሀላ።